Gloria a Dios. Tatsa'vi Sto'o Nchuxi. Sto'o Nchuxi chikava'a ndi'i santo kue nditsi kue nivi, kue na yo'o, kue na ka'an sa'an ñuu savi. Yo'o ña kuntakani tu'un lu tsa'a iin xina ñu'u ña kuu ña milagro sa'a Tata Jesús ta tsika nuu ya nuu ñuu che chi ñuu Israel. Cha yo'o na kunchee ko tono nuu tutu cha apóstol Juan, capítulo 2, yo'o ma kanche. Cha ndisa ndi tu kue nditsi kue na kuu kuchaso'o tu'un yo'o tono tsini kivi vichi. Cha tsika yu nuu kue ni, tatu kumi kue ni Biblia, cha kuna kue ni nchi Biblia kuu ña kumi kue ni, ye ta nuu kue nuu versión, cha ña kuu kivi vichi cha kuntakani tsa'a cha xina ñu'u milagro ña sa'a ya. Ña kuu nuu va ka'nu vi kutuni ino tu'un yo'o. Nuu va ka'nu vi kutuni ino chi tsa'a kuu ña sa'a Tata Jesús, ña kuu xina ñu'u milagro yo'o. Ño'o kuu tu'un lu yo'o, cha na kaka yu nuu kue ni kuna kue ni nuu ña Biblia kue ni, ña kuu Evangelio ña Juan capítulo 2. Cha na kitsa'a ko ka'vi ko ña kuu versículo 1 yo'o ra ku sama cha versículo 10. Iin sua versículo na ka'vi ko, cha na ka'vi ña tu'un sa'an chila, cha vinta tuvi ndisa ndi tu kue nditsi kue na kuu kunka tsini kivi vichi. Cha ño'o ra mii tu ña kuu sa ini yu kua na kutuni ino tu'un yo'o. Nditsa vi cha nuu va ka'nu vi kutuni ino tu'un yo'o, pari kua'a kua'a kue nivi, kue na kachi na tsini na tu'un Sto'o Nchuxi. Kua'a kue na ka'vi cha kachi na, tsachuun na tu'un lu yo'o tokua kuu kuna ko'o na kue ña bebida ña ko'o na tokua tsini na. Ña kacho tono tanu sivi ña kuu kue alcohol ka, a licor ito tono ña ka ra, kachi na saa ña kancha tu'un ña sa'a Tata Jesús, ña kuu xina ñu'u milagro yo'o, ña sa'a, ntasa'a ya chakui yo'o ra ntuu chakui ka vino va'a. Cha tsa'a ña kua tachuun, sachuun kue na tu'un yo'o tokua kachi na, tatu mee Tata Jesús sa'a ntuu chakui ka vino, cha kuu ña kacha ña kuu ko'o gi na. Cha tsini kivi vichi ra na ka'vi ko tu'un yo'o. Cha ra na kutuni ino tono nchii kua ka'an tu'un yo'o nuu ko, cha sivi mee Tata Jesús na ka'vi tu'un yo'o. Kachi versículo 1 yo'o saan: Al tercer día se celebró una boda en Caná de Galilea, y estaba allí la madre de Jesús. Y también Jesús fue invitado con sus discípulos a la boda. Cuando se acabó el vino, la madre de Jesús le dijo: "No tienen vino". Y Jesús les dijo: "Mujer, ¿qué nos va a ti y a mí en esto? Todavía no ha llegado mi hora". Su madre dijo a los que servía: "Haced todo lo que él os diga". Y había ahí seis tinajas de piedra puesta para ser usada en el rito de la purificación de los judíos. En cada una cabía dos o tres cántaros. Jesús les dijo: "Llenad de agua las tinajas", y llenaron hasta el borde. Entonces les dijo: "Sacad ahora un poco y llevadlo al maestresala". Y se lo llevaron. Cuando el maestresala probó el agua convertida en vino, y como no sabía de dónde era, pero lo que servía que había sacado el agua, lo sabía. El maestresala llamó al novio y le dijo: "Todo hombre sirve primero el vino bueno, y cuando ya ha tomado bastante, entonces el inferior, pero tú has guardado hasta ahora el vino bueno". Gloria a Dios. Ño'o kuu tu'un ña kancha. Cha tatu na kuye ko tu'un yo'o ña tuu nuu sa'an mee ko, cha kachi tu'un yo'o saan: Nuu titsi uni kii, cha ntsio iin ña viko tanta'a ña kuu ñuu Caná Galilea, kachi tu'un. Cha ika inkaa nana Tata Jesús. Cha saa ni ni kana na mee Tata Jesús tsi kue cha ntsika nuu tsi ya, ña kuu viko tanta'a. Cha te nuu nti'i vino yo'o, cha nana Tata Jesús ni kacha saan: Koo ka vino. Cha mee Tata Jesús ra ni kachi ya saan: Ña'a, Nchi kuñu nuni tsi nu. Ncha kitsa iin hora, ni kachi meya. Cha maya ni kachi san nu kue cha tsa'a ña ko'o ra: Sa'a ndi'i koyu nchi ku ña kunkachi ya. Cha ika iin iñu tinaja, kachi me ko sa'a ña yuu, iin ko ika ña sachun kuena ta sa'a kuena iin ña iin rito ña tuvi kuena. Sa ku ña tsi sa'a kuena judío. Cha te ta iin ta iin kue tinaja ka ra keta kee uvi tinto'o a uni tinto'o, kachi tu'un. Cha yo ra Jesús ra ni kachi ya san: Skutu kue chakui ini tinaja san. Cha nsa kue cha yo ra skutu kue ra mancha nsitu nta kue tinaja. Sara ni kachi ya san: Vichi ra tava ra, sara kua'an sia'u ra nuu cha kunsa'nu ka na kunchee ra na ncha va'a. Cha kue cha yo ra ntava kue ra ra nsa sia'a ra ra nuu kue cha kunsa'nu ka ra. Tsinchee kue cha ra ne a nta vinu va'a ku ra. Cha kachi tu'un yo sa ña ntsini cha ña kuu ra vinu va'a. Cha te ntsini ra nu va'a. Cha te kue mee kue cha tsa'a ña koo na yo ra tsini cha o ni xini kue va mee kue cha o nchika ra chakui. Ña kachi tu'un yo sa tsini kuena nchi sa ntava ra chakui ka. Cha sana ni kana ña kue cha kunsa'nu cha nchee a va'a ra yo cha mee cha ntanta'a ka. Sara kachi ra san: Kua ra kua una ko'o ndi'i so kue ña cha nche vinu va'a yo. Cha te nuni nuni kuu kua'a tsi kue ra. Cha yo ra nsa'a iin cha kulu ka yo. A nchika va'u vinu va'a yo, kachi ra. Cha ño ku tu'un, ña kachi tu'un yo sa ña tuno ño ku xina ñu'u iin milagro sa'a Tata Jesús nuu ntsio viko tanta'a ña ku ñuu Caná Galilea. Bueno, nchi ku nchi tsa kuan ka'an tu'un yo, nchi tsa kuan tsini kuna tu'un yo. Ña ku ña kuni sto yuxi nakani tu'un yo tsini kivi chi ku ña tsini kutuni no nchi ku vinu yo, cha nchi ku kue sava ka kue licor. Vari ngu chita ngu ka'an cho ña vinu ku nti'a. Tato na ka'an nuu nti'i so kue nuu kue licor ka ra su vinu vi. Tato na kuntantuku ko tu'un nchi ku vinu yo. Cha vinu yo kua kana ku ntuxi uva. Ntuxi uva ña ka ku vinu yo. Cha ña ku ntuxi uva yo ra yee ini sa kua ni ña ku grado ña alcohol kachi ñu ku nga ni. Vari ku kacho sa ku sana vinu ña ku ka'an tsa vinu ña blueberry, vinu ña tintixi, vinu ña vitsi, vinu tono nchi ka ni. Te vi tu'un ña vinu ka ña ka ra vatsi a titsi tu'un uva. Na ka'an tu'un viña, vino. Tono ika vatsi tu'un ña ku vinu. Te ño'o ra ka'in tsa'a ntuxi uva. Ño'o ku vinu va'a. Cha ño'o ku ña ntsitsachun kuena vinu va'a ka ntsitsachun kuena ta tiempo Tata Jesús ta nkintsika nuu ya san nuu tsio kue iin viko tanta'a ra tsachun kuena iin vinu va'a. Tiempo ña yee vichi ra tsa yachi koo ña chaku ña kuachun na vinu va'a ka nuu tsio iin viko tanta'a. Tiempo vichi ra na kunche ko ra tsa chun kue na licor, kue te siin siin kue ña kua'a meso kue ña alcohol inka nuu ña kua tsa chun na. Cha ta tiempo Tata Jesús ra ntsitsa chun kue na vinu va'a. Cha vinu va'a ka ku ntuxi uva. Ña ka vi. Cha tsa'a ña kua kanu kua kutuni no nchi ku vinu va'a yo, cha nchi ku kue sava ka kue ña inka alcohol nuu ka. Tsa'a ña kua ngu kuachun ña ka cho sa. Tsa'a ña mee Tata Jesús sa'a milagro ña ntasa'a ya chakui ka vinu va'a, sara tsa'a ña kua ku ko'o na kue ña inka alcohol nuu, kua'a alcohol. Cha te su sa vi. Ka'nu vi a na kutuni no. Tatu na kachi yu sa, ña ku ña na ka'an sa'a me ko na cho na kutuni no ña. Tatu na kachi yu ntsitsa na ka cho, tsini o nchi ku iin ntsitsa. Ña ku sa'an me ko. Cha te tatu na kutuni no, na ka cho sa, ña tono kue na kutuni ni tu'un. Aji kua ntsitsa na ka cho. Cha ta na kutuni ni ra ntsitsa ku iin ntsitsa. Stilu yata kue. Cha ta na tu na kachi na ntsitsa ka ina tsi'in zapato, cha inka vi ra siin sa kutu vi. Kue iin ña vi ña, tsa'a ña kua tono sama ni vasu iin, tono iin chekui vi, iin na ka cho soro te sa, tono yee ña kutuni no nchi ku ntanta vinu ka ra nchi ku ña kue ku vinu ka ra, tsa'a ña kua ngu kuachun kue na kachi na: Sa ku ko'o, vari mee Tata Jesús sa'a vinu, ngu kachi na ña. Nche sa'a Tata Jesús, nche ra vinu va'a ku ra. Cha tsa'a ña ku ña na kutuni no ña, ña ku ña va'a ntsitsi kue na tiempo san. Cha nta cha apóstol Pablo, cha ra ka'an ra ña ntisa nti tu'u kue cha ku maestro, cha sna'a tu'un Stonchux, cha ku ko'o kue ra vinu va'a ka. Su cerveza, su Bacardí, su Presidente, su nchi ka inka kue ña inka licor nuu, su ña ka vi. Vinu va'a, mi jugo vinu ka, mi jugo ña uva ka, ña ka ku iin vinu va'a ko'o kue iin cha kachi cha apóstol Pablo ka, va'i to kua kunchai titsi kue ra, kachi ko. Tsa'a ña kua kanu vi kutuni no nchi ku iin ña cha nchi ku inka i. Ngu saka ko nti'a ka cho ña tsa'a ña Tata Jesús sa'a milagro yo. Cha ka ra ña ka ku iin tu'un kuachun to kua ku ko'o nti'i ña iin kue licor nuu, su ña ka vi. Su ña ka vi, tsa'a ña vi kanu vi kutuni no tu'un yo. Cha inka i ku ña ta kii vinu va'a ka ku nche ntsitsa chun na ta kii ntsi sa'a kue na judío ka ña ku kii ka cho ku Pascua. Ta kii tsixini Tata Jesús tsi kue cha tsi ntoyo tsi ya kii san, cha ka'an tsa'a vinu va'a ka. Kue ka'an tsa'a iin cerveza, kue ka'an tsa'a iin chi kue botella ni iin kue alcohol nuu, su ña ka vi. Cha vinu va'a ka ntsi ntee kue nuu ntsi kantu mesa ka, ntsi ntee paa ña koo kee levadura nuu, ña nti nu'u ka cho. Cha saa ni tatu nti nu'u ku paa ka, cha saa ni ntuxi uva ña ku vinu ña ntsi'i ka ra. Vinu nti nu'u, ntuxi nti nu'u vi. Koo ka ña ni saka tsi ña. Ña ka ku ña ntsi'i kii san. Ña ku ta kii sa'a Tata Jesús sandii ka Pascua ntsio sa'a ya tsi kue cha ntsika nuu tsi ya san. Cha vinu va'a ka ku nche ntii ya ra ni kachi ya: Nche yo'o ku nche ku yu'u nuu nii. Cha paa ña koo levadura inka nuu yo, ña ño'o ku yu'u nuu iki kuñu yu. Ta iin chancha ku ngo'o koyu vinu va'a yo, ta iin chancha ku ngatsi koyu paa yo, sara ntuku'un ini koyu, ni kachi Tata Jesús. Yee iin tsa'a vi. Tsa'a ña ka ku ña Tata Jesús ra ño'o ku xina ñu'u milagro sa'a ya. Tsa'a ña vinu va'a ka ntsa chun ya ta kii ni kachi ya ña ño'o ku yu'u nuu nii ña ntsicha tsa'a koyu. Ña mi tu'un nuu vinu va'a yo ka'an Tata Jesús. Su nti'i ña ini licor nuu ka, su ña ka ku vinu, su ña. Ntuxi uva, ña ka ku vinu. Cha mee Tata Jesús ra tsini ya, mee ya ku Stonchux ya ku ntsa'an. Cha tsini ya nchi tsa'a ku ña sa'a ya xina ñu'u milagro ka. Tono kachi tsa'a ña vinu va'a ka ku ngu ku nche ku nga kuachun na tono yu'u nuu Tata Jesús. Ta iin chancha ku ngo'o na vinu ka, sara na ntuku'un ini na ni saa kua ndo'o nani Tata Jesús nuu cruz ka. Sa'a kuachi na tokua kaku ni nuu na. Su iin ña ko'o ko'o vinu ka ra katso paan ka su ña ka vi. Tsini yuan ntuku'un ini no ni saa nto'o ya tsa'a. Cha te vinu va'a ka ntsa chun ya. Tsa ña ku xina ñu'u milagro sa'a ya nuu ntsio viko tanta'a ña ku ñuu Caná ña Galilea. Ño'o ku xoo tu'un luku ntakani tsa tu'un yo. Cha tsa ña vi tono kanu vi na kutuni ini ntisa ntitu kue na. Kueni vi kue na kunta ini tu'un yo. Nu ta nu so kue grupo nte nu ñayivi yo. Cha vichi tono tsa iin ye tsio ni xiku ña kaka kue tu'un yo nu kue kue tecnología ña tsa Sto'o Nchuxi kuachon. Kua yo kue cha. Cha ra kachi kue ra saan, mee Tata Jesús ra ntsitsi'i ya vinu. Nta ntsitsi'i ya vinu, te vinu va'a yo ntsitsi'i ya, su kue inka kue ña inka kua kue licor nu ka su ña ka vi. Vinu va'a ntsitsi'i ya. Cha nche vinu va'a yo ku nche sa'a ya ta ki sa'a ya milagro. Su nchi licor ni xini kuni sa'a ya. Vari nche vinu va'a yo ku nche ku yu nu Tata Jesús. Ntsini yu ni xika nu tsa kue ni na yo. Nu ntututu kue ni skua'a kue ni tu'un Sto'o Nchuxi. Te nu kachi na ña tsio tsatsi na iin ña paan lu ka, tsi'i na in copa vinu ka. Cha tsini ku kui nduxi uva. Ña ka tsini ku kui vinu va'a. Cha na kutuni ini na, nchi tsa sa'a na. Su iña kuu na ra ko'o na isaan. Vari ño'o ra su saan vi. Ña ko'o in copa, cha katso in pedazo paan ka. Ña ka ra su iña tsa siko vi, su iña ku siko vi. Ña ra su in tu'un tsa siki vi, ña ra in tu'un kutuni ini tavo vi. Sa ña vi kanu vi ña ntisa ntitu ko ra kutuni ini no tu'un yo. Ntakani tu'un yo. Cha nu va ntakani tu'un yo vari kua mee so kue ni vi. Cha chaso'o ana te kue miki kavi na, miki ntantuku tu'un na. Anta saan vi a su saan vi. Ye kue na kachi saan, ko kuachi vi ku in cerveza, uvi cerveza, uni cerveza, kue kuachi. Kuachi vi ña ku tsini kui na. Cha nu va, sari mee Tata Jesús ra ntsi'i ya vinu. Manku kusaka xini ni ku kani. Saña ntsi'i ya vinu jara mee ni ra ku ko'o ni cerveza a ku ko'o ni inka ka licor, su ña ka vi. Tatu ntsi'i ya vinu va'a, cha tu kuni ni ko'o ni vinu va'a, sini kuni ni chivi. Nku kuachu'un ni tu'un vinu va'a jara ko'o ni chukua kuni mee ni tokua kusii ini ni tsi kuñu ni, su ña ka vi. Saña ku tu'un ña ntakani cha apóstol Juan. Nuu libro cha apóstol Juan yo, evangelio cha Juan, yo'o kanche capítulo 2, versículo 1 al ya 10 ni kavi ko. Cha tsa ña ku ña kanu vi kutuni ini kue ni. Bueno, cha tono ntsinu ini tuku ni nti'i tuku ka'an yu na, ntantuku tu'un ni. Ntantuku ni nchi ku in ña inka licor nuu. Ni sagrado inka nuu ña ku kue licor ka. Ni sagrado inka nuu vinu yo. Nchi jugo ku vinu ka. Te micho mee tatu koo na kutuni ini tu'un yo ra vinu kunti'a ni nuu na te su ña ku vinu. Ña tsa ña vi kanu vi kutuni ini ta'in ta'in ño'o palabra. Tu'un vinu ka ra vatsia titsi tu'un viña vi vinu. Ta nakava tu'un tu'un sa'an chila ra, ta ka'an na viña ra tsa tsino ka'an na tsa in huerta nuu katu uva. Ta ka'an vi kai tuku tu'un ka tsa tsino ña uva. Ika vatsi tu'un vinu. Ña jugo uva ku vinu. Ña ka vi tono especial vi iña ntaa, iña ntino vi. Suu nchi saka kuan kuu kui in ña ni saka, suu savi. Suu savi te tono kachi yo, yee tsaꞌa kuu ña saꞌa Tata Jesús xina ñuu milagro ka, vinu vaꞌa. Nche ka kuu nche sa presentar, yunu nii Tata Jesús. Tsaꞌa ña kuu ña ta in chancha kunkoꞌo na in kopa vinu, nkatsi na in pedazo pan, sara nantukuꞌun ini na ña ntoꞌo Tata Jesús tsaꞌa ta in ta in na nuu cruz ka. Ña kavi kanu kuu tuꞌun yo, vasu xolo ta kani tuꞌun yo. Ntanchiyo kaꞌan yu in, ta kaꞌan yu inka chancha. Tokua mankuu. Yee tuku kue cha kachi ra saan: Bueno, kuu koꞌo ni, kuu saꞌa ni, kuu vari ña kee yuꞌu ni ra koo kueꞌe saꞌi. Ña kee yuꞌu kuu ra kuaꞌin tse te kanu kuu, sara kuaꞌin tuki, kii kuaꞌin ini letrina ka ra koo kueꞌe saꞌi. Nda in texto ña kaꞌan saan. Te tsini kutuni ini toko nchi tsaꞌa kaꞌan texto ka. Nkuu kuachun toko tuꞌun ka ra sara kuachun tuꞌun ka, sara tuꞌva kaka koꞌo, suu tuku ña ka kuu tuki. Mee ra nkuu kuachun tuꞌun ka sara kaka koꞌo. Nkuu kuachun ni tuꞌun ka kani koꞌo ni, tsini kutuni ini ni nchi tsaꞌa kaꞌan tuꞌun. Tatu tsaꞌa tuꞌun ka nakaꞌan, cha ña ra nikaꞌan Tata Jesús tuꞌun ka. Nda kachi ya, su ña kee yuꞌu kuu ña saꞌa kueꞌe. Te nchi tsaꞌa kueꞌe kuu ña kaꞌan ya? Kaꞌan ya ña kana kuu ña saꞌa kueꞌe. Solo te ña kuu kueꞌe, ña saꞌa koo tsi kue ta. Tatu nakaꞌan nuu tsaꞌa in kue na, cha ra saꞌa kueꞌe tsi kue na. Ndoꞌo ini na tsi tukaꞌin. Cha nuu vaꞌa vari tuꞌun ni kana, ana yutun ni kana yuu ñoꞌo kuu ña kuu saꞌa kueꞌe tsi na ka. Saꞌi kueꞌe tsi kue na in. Choro te ña chika yuꞌu ku ra koo kueꞌe saꞌi tsi kue na in. Choro te tsiñu mee ni tsi mee ra kutuni ini tuku inka tuku ña nikaꞌan Tata Jesús ka ra. Ña kachi ya saan, ña kana yuꞌu ku tsa saꞌi kueꞌe tsi kue na. Ña ra ndaa sa ni. Choro te ña kee yuꞌu ku ra koo kueꞌe saꞌi tsi kue na inka. Koo kueꞌe saꞌi. Choro te tsaꞌa sto Ndiuxi ña kutuni ini ni. Cha kutuni ini yu nda koo kueꞌe saꞌi tsi kue na in na chasoꞌo tuꞌun kaꞌan. Solo te tatu na kutuni ini ni ña mee ni tsi kuñu ni tsi titsi ni tsi ntiꞌi nii ni, ana na koꞌo ni in ña kue vaꞌa, na koꞌo ni in ña kue vaꞌa, ana katsi ni ña kue vaꞌa, ña ra ma saꞌi kueꞌe tsi kue na in nuu inka, nuu tsika nuu ni. Solo te kuu saꞌi kueꞌe tsi mee ni. Kuu saꞌi kueꞌe tsi nii ni, maa nii ni ra mankuu kuu ka ra in nii vaꞌa. Kuu saꞌi kueꞌe tsi titso. Ña ka kuu inka ña saꞌi tsi ña kee. Te suu ña, suu tsaꞌa ña kuan nikaꞌan Tata Jesús ta kini kachi ya: Ña kee yuꞌu ra koo kueꞌe saꞌi, ña kana kuan saꞌi kueꞌe. Ña ka kuu tuꞌun kaꞌan. Tsaꞌa ña kuan nikaꞌan ya saan. Te kaꞌnu vi kutuni nuu nchi tsaꞌa kuu ña kaꞌan ya in in tuꞌun kaꞌan ya. Ta kini kaꞌan ya saan, ña ra kaꞌnu vi kutuni nuu nchi tsaꞌa kuu ña kaꞌan ya, pari nkuu kuachun tuꞌun ka. Tokua saꞌa ña kuni mee, suu ña ka vi. Tsaꞌa ña kuan tono kivi vichi ra ndakani lulu tsaꞌa xina ñuu milagro ña saꞌa Tata Jesús. Evangelio de Juan, capítulo 2, versículo 1 al 10. Yoꞌo kuu nuu kancha xina ñuu milagro saꞌa ya, ta ndasaꞌa ya chakuii ka nduu ra vinu, vinu vaꞌa. Cha tono kachi ndani, vinu vaꞌa ka kuu nduxi uva. Yoꞌo ra kaꞌan tsaꞌa nduxi uva, kue kaꞌan tsaꞌa nduxi granada, kue kaꞌan tsaꞌa nduxi blueberry, kue kaꞌan tsaꞌa nduxi fresa, suu ña ka. Nuu ñayivi yee yo ra vinu kachi na tsi ndiꞌa. Te vinu kuu mi nduxi uva, ña ka kuu vinu vaꞌa. Ña ka kuu saꞌa Tata Jesús, cha tsa ndakani lulu nchi tsaꞌa kuu ña saꞌa ya ña nduu chakuii ka vinu vaꞌa. Nchi kuu kuachun ya ña, nchi kuu sa presentar ña, nchi kuu yunu kuni ntoo uva ka, nduxi uva ka. Cha tsaꞌa ña kuan ndakani lulu, ña kuu santiꞌi Pascua, ña saꞌa ya tsi kue cha ntsika nuu tsi ya ra ntiin ya vinu vaꞌa ka sara kachi: Ñoꞌo kuu kopa ña koꞌo kueyu. Cha vinu yo kuu yunu nii ña ntsicha tsaꞌa kueyu. Cha pan ña koo levadura yo ñoꞌo kuu yunu iki kuñu yu. Ta in chancha nkoꞌo koyu, ta in chancha nkatsi koyu, cha ra ntukuꞌun ini koyu. Hacer memoria de mí, ntukuꞌun ini koyu saꞌa mee. Nchi kuan ntukuꞌun ini, kaꞌnu via kutuni ni. Vari ikuan yo na ra, siki na tokua koꞌo ra ni, katsi na ni. Sara kana sani, su sani. Ña ntukuꞌun ini ni, ña ntukuꞌun ini ni, tsi ña ntukuꞌun ini mee. Kuu ña nchi kuni vinu ka kacha, nchi kuni pan kacha. Vinu ka kuu ña yunu nii Tata Jesús ña ntsicha nuu cruz ka. Saꞌa kuachi ni tsi saꞌa kuachi. Cha pan ka kuu yunu iki kuñu ya, ña ntoꞌo nani saꞌa mee ni tsi saꞌa mee. Cha tsaꞌa ña kuu ña ntukuꞌun ini ni. Ta ntsi ña ntukuꞌun ini ni ña yee iin Stonchuxi, ya ntsacha ya nii ya nuu cruz ka, ntsaꞌa ya kuñu ya nuu cruz ka tokua kaku ni nuu ni. Tsaꞌa ña kuu vinu vaꞌa. Su tsaꞌa ña kuachun ña tokua kaka ni koo ni yukua kuni ni, su tsaꞌa ña kuachun tokua kaka koo yukua kuni. Su ña ka vi. Tsaꞌa ña kua kaꞌnu kuu ña kuni ni nchi kuu vinu, cha nchi kuu kue licor, kue ña kua alcohol inu kue. Ñoo ku xoo tuꞌun lu ntakani ra na kukui iin ña vaꞌa, na kukui iin ña vii, na kukui iin ña ntatu nuu ta iin tisi kue na kuu cha soꞌo tuꞌun yo. Cha kavi tu kue mee ña. Kaꞌnu vi, tono kaꞌnu vi ña kutuni no tuꞌun yo, vari yee iin tuntoꞌo tichi yo. Tatu mas kuaa ko tuꞌun yo, cha soꞌo koni, kuu ku cha soꞌo koni, cha kachi kuu pastor: Koo tuntoꞌo vi kuu ku iin cerveza, uu iin cerveza, uu iin cerveza ra koo kuachi vi, cha nuu vaꞌa. Vari mee Tata Jesús savi nuu. Tatu mas kuaa ni ra ntasi xini ni ra, cha yoo ra pastor kuu ra ra kaꞌan ra tuꞌun yo a kuu ko. Cha ti kuu ko ña vi kaꞌan ra sa, su sani, su sani. Kaꞌnu vi ña kutuni ni tuꞌun yo. Vaꞌa nuu kue cha yo ra saa kaꞌan kue ra. Yee iin grupo religioso ri koo kuachi vi kuu iin cerveza, uni cerveza, uni cerveza, koo kuachi vi, kachi kue cha. Cha suni tuꞌun ña nuu saꞌa Tata Jesús vi milagro ña ntuu ña vinu, suni tuꞌun ka sachun kue ra. Mee Jesús ra ntsitsiꞌi ya vinu. Vinu vaꞌa ntsitsiꞌi ya, suu ña tsiꞌi kue cha ntoyo vichi. Tatu na ntuku tuku ni vinu vaꞌa, na kuni tuku ni vinu vaꞌa ra yee. Yee vinu vaꞌa, yee jugo uva vaꞌa. Cha ña ka kuu ña vaꞌa. Te ña ra yee kua koo tuku ña, su nani a kui iin saa ko nchoꞌo tuku ni, su tuku ña ka ku ti. Saꞌa ña kua yee ña kuu vinu vaꞌa. Te yoo ra nkuu chini, kachi ni saa, cerveza ra vinu vi ni, su ña ka vi. Bacardí ra kachi ña vinu vi, su ña vi. Presidente ña kuu bebida alcohólica ra kachi ña vinu vi, su ña su vinu vi. Saꞌa ña kua yee ta sivi, ta sivi, ta sivi ya. Te ta na sini ra vinu kuntiꞌa nuu na, su savi. Vinu kuu ntuxi uva ña ka vi. Cha ñoo ku xoo lu tuꞌun ntakani tsi ni kii vichi. Cha tono kachi vi tuꞌun ña kuni Stonchuxi kuu ña kuntaa ino tuꞌun ya, na kuntaa ino nchi chuun, nchi tsaꞌa nikuu nuu vaꞌa saꞌa ya ña. Cha nuu vaꞌa ntsitsiꞌi na ña ta tiempo saa, tono nchi tsaꞌa ni. Cha ña ka kuu iin ña vaꞌa ntsitsiꞌi kue na, ña vii ntatu ntsitsiꞌi na ta tiempo saa. Cha tono ntantiko kaꞌan yo vichi na kacho ni, cha nuu vaꞌa vari tono ña yee nuu ñayivi yo. Cha tono kachi yo tatu na koꞌon kuncheꞌo iin nuu yee viko tantaꞌa vichi, vasa kuni ni nuu tsiꞌi na vinu vaꞌa. Vii ntatu vi tatu saa na kuna iin nuu iin vinu vaꞌa ra na kachi na: Nchee yoꞌo ku nchee vinu vaꞌa nchee ntsiꞌi Tata Jesús ta kintsi kanuu ya tsi kue discípulo ya, nchee yoꞌo ku nchee saꞌa ya ta xina ñuꞌu milagro ra. Nchee yoꞌo ra mee Stonchuxi ko ra ntsitsiꞌi ya ra. Cha sani mee kuaꞌa cosa ya kuu ko ra vinu vaꞌa, cha ra na koꞌo na iin iin copa ntisaa ntituꞌu kue na. Tono kachi yo, nikaꞌan Tata Jesús nuu kue cha yo, cha ntsaꞌan kue tata, ntsaꞌan kue cha yo ra nchika kue ra, ntsiꞌi ntisaa ntituꞌu kue cha vinu vaꞌa kachi tuꞌun. Tiempo vichi ra koo vinu vaꞌa ka tsini na. Ña saꞌa na kuu inka kue alcohol ka. Koo na kaꞌan no, koo na ntakani no, ku na nchukuan vaꞌa sa, nchukuan vaꞌa sa. Ntii so nikuan ntaka sata kue corriente ña yee nuu ñayivi yo, ña yee ña saꞌa na yee nuu ñayivi yo. Koo na kachi ña vaꞌa tuki. Na kuchee kua ni sani ra, vaꞌa nai, vii nai, koo naꞌa na chi por ta nikai nuu ni na, ta nikai ni sa na kaka naa na ni, sa saꞌa na ni sa ñoo. Ntsiko ra nina saa. Cha mancha saa ra kue kachi tuku na a, va'i ra ntsikuan xini a va'a ni tuku na. Ton yoo ra yee kua'a nchoo sio kuan tono sasia nuu koo tsi na tokua ma kunta'i na. Cha ra tu na kasta nuu tsi ta'an. Ñuu ra ma koo ni a vari tatu na ka tsani ku kue licor yo. Kue ñuu ra ña sai kue ku nduchi ini na, tsi sta tsa na. Ña ka kuan stia. Nakona, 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 nakona. Tsa ña kuan sandire ni tsa tundo na kuana. Cha ra sandire kue cha ku doctor ka, saa ra examen, saa ra ndito sandire ra. Atsi nu nduchi ni riñón ku bara. Atsi nu sta tsa ku bara. Cha nu ba nji, kue cha ra ndaka tu ra nji tsiu. Nji tsatsu nji. Ndaka tu kue ra kunda kua a na tu nji tsi na, nji tsatsi na. Cha ra sandire ku saa kue ra examen. Nda kua ra tu. Tsa ña tsiu no, tsa tsatsu, tsa ña wa. Vejiga ku, nduchi ni ku, sta tsa ku. Sai kue. Cha ra tu na kutuni na ñuu ra sai kue tsi na. Cha ra na ko'o na, pari cha apóstol Pablo tonu ka cha ka'an ra sa'a vinu bara. Cha ña ra ko'o iin copa na. Vari va'i. Nu ña kuncha ume. Kachi cha apóstol Pablo. Te cha ora kue ni ka'an ra sa'a ña kachi baranche, kue ni ka'an ra sa'a Bacardí, sa'a Presidente, sa'a suu sa'a ña ni ka'an. Sa'a vinu, nduxi uva, sa'a ña ni ka'an. Sa'a ña vi ña ni kue kua we tono. Kusini yo ndakani toyo. Kusini yo ndakani toyo cha na ku kui ña ba. Nu ni santo na. Cha tsa ña ko ngu kua chon toyo. To kua sa ko nchu kua kuna. Ka vi na kutuni no. Cha ño vi ra no mera ka no vi. Vari kutuni ni yo. Ta yin chanja. Va tsi tiempu ña ndu ta we ko we iin copa lo ka. Vinu ba. Nduxi uva. Katsi we in ta su pa wa. Cha tsini un nduku ini we. Ni sa kua ndo na ni Tata Jesús nu cruz ka sa'a santi to we, na kutuni ni toyo. Ña ka ra suu iin juegu vi, suu iin tu'un vi, suu ña ka vi, kachi cha apóstol Pablo ka'an ra tu'un. Tatu ma kunche o meun ni shiyo. Cha na ku ña san. Cha ña tsa ra ku na ne utundo ña sa wasa. Tsa ña ngu ña tsini kunche o meo. Aba aye nu Stonjush. Saa ra sa na ku ko vinu, sa na ku ka so palo. Te vinu ba. Chin je sa ata ta su nyen da sa ya ta sa yin garo. Nyo ku shon tu ndakani tono kano ko ini ni santi tono, na in cha so ana mu cha so chin mu to na jo. Yo ra na ji ko ka jo in chan in ka u chan ba vari. Tu yo ra kuan ncho na ra sta ini na, ndakani na toyo. Cha ndi santi to we, ta lo we na we kutuni ni yo ra. Cha tin ta ka ina. Kue cha kachi ña ku ko ña sa ka ncha sa vinu, suu ña ka. Ka no me suvi kutuni ni nchi ku vinu. Cha nchi ku kue licor sa wa ña. Ngu sa ka kon tia. Yo ku iin tolo cha Stonjush ko tsi ni santi to we ndi tsi. Pa na ni kon tsi cha so yo ni. Saludo nu ni, bendición Stonjush ko tsi kue ni. Cha Stonjush ko ya na kua'a ka ni kii ko no nuu ñayivi yo'o, cha ini ya nuu ñayivi yo'o. Na ndakani tuku inka tu'un yo'o, te kavi kue meni ya, Evangelio Juan capítulo 2, versículo 1 al 10, tsan vi, tsan inki ra kavi kue ni ya cha kutuni ni kue ni nji tsaken, ndatu tuku kue ni nji ku iin vinu, cha nji ku iin licor, nji ku yo, tono kanu ni ana ko tin kutuni no, sa ña na ka jo ya nyo ku iin tolo jo tsini ki bichira kusini ndakani ra Stonjush ku yo ya ko tsi kue ni sa na ka to nga chanja.